Сейчас мы находимся в «Точке роста». Вот есть такой элемент — музыкальная гостиная. Синтезаторъёсын радъям висъет Вавож школаысь «Точка роста» центрлэн ог люкетэз. Татын али фольклор кружоке ветлӥсь нылпиос тодон-валан люкало. Нош вуоно арын нылпиос вокально-инструментальный ансамбль кылдытозы. Со сяна Вавож школаын будон интыязы грантъёслы луыса басьтӥзы дуно тӥрлык: микрофонъёс, ноутбук, камераос, видеоредактор. Пиналъёс табере мылокыдо журналистика, блогерство ӧръёсын но асьсэды утчало. Та центрмы милям усьтӥськиз сентябре. Со вакытысь милям копак мукетсен табере луизы урокъёс. Пиналъёс татын шудо, кырӟало, проектъёс гожто. Пӧртэм оборудованиез али дышетӥсьёс ужазы куто урокъёсын, информатикаен но, математикаен но, музыка но татын ик ортче. Асьме пиналъёслы та туж бадӟым шумпотон. «Образование» йӧскалык ӵектос улсын миым шаерамы 40-лэсь трос таӵе «Точка роста» центръёсты усьтӥзы. Ваньмыз соос гуртъёсысь но черкогуртъёсысь школаосын интыяськемын. Уж гурт пиналъёс доры туала цифровой амалъёсты но IT-технологиосты вуттон вылысь кылдӥз. Азинтӥськоз со азьланяз но, туэ шаерамы эшшо 39 «Точка роста» усьтозы. Пӧлысьтызы одӥгез Вавож ёросысь Кион гуртын луоз. Школазы отын ӧвӧл на, сое али куашкан калэ вуэм вуж юртсы интые пукто. Нылпиос нош огдырлы радъям интыын дышетско. Мы сейчас находимся на объекте, который практически стопроцентно завершён, за исключением монтажа оборудования, как кухонного, так и школьного оборудования, школьной мебели. А так готовность по строительно-монтажным работам практически 100%. Школа построена за счёт средств подрядчика, и мы ждём поступления средств из Резервного фонда правительства Российской Федерации. Выль школа 160 нылпиослы чакламын. Усьтыны сое 1-тӥ куарусёнэ чаклало ини. Кион гуртысь сяна, татын эшшо кык бускель гуртъёсысь нылпиос дышетскозы. Анастасия Пушкина, Елена Обуховская, Юрий Дроздов, «Иворъёс».